Jangan lupa like and subscribe, share, comment, biar kami rajin membuat video baru lagi. Daripada kandake ngena-ngena kai buka puasa. Pas ke puasa. Ti puasa? Mungkin rongko. Ada macam ini. Rongko wali ni, nahu na puasa. Ti puasa, kalau mungkin air. Mone jalan dai ro, oh, doho rake au di rawi ni. Kombi. Ya si fiki mu paka mu di kadua mu bita ke dei au kombi. Nahu rake, maksudna ne'e ndawi raba rake ampo da wara dambe to'i doho ma mpa'a ro, malum bengke dambe to'i doho rake. Wara nggaro o'o ta be ni? Nah, di wara nggaro o'o nahu awa re pala pewa oni samporo. Wara nggaro o'o. Ta ake de ye. Ta ake de nahu ne'e kuta e, ampo da wara dambe to'i ma mpa'a, malum. Indo na mpa'a ampo wa, sia doho wa. Au ncau di rawi, ta'i tari'i doho ta ake de. Iya, dambe to'i ni. De mai na nga bungka doho re, kira hanu ni, nga bungka re, bo ta'i dambe to'i na. Bisa-bisa. Bo si bo, de alai de au si ni. Sengaja lau re. Oh, di so, asba abar mana naru. Oh, de ni. Pana? Hah? Pana? Tiwara ke pana afi ni. Oi busi. Sama aja. De mai ni, mulai si. Lao ni. O'o, awa ede pala o'o wa. Wara dou tonggu na. Di nggahi nggaro ndai nggomi. Abu Adi ma tonggu na. Abu Adi kan? Iyo. Tegak kali. Sia ka na papu kai cila mboko ede. Sia. Iya, ede taho. Pasti nggak pernah. Ede masalah di Suki ndai. Iya. Mone, ta ndadi ta lao weha o'o, bantu nahu lao weha o'o, ku kuta ke arah. Di lampu ni. Sudah sarung dah. Iya. Ta raho atau bune ndai? Hah? Ta raho atau? Nah, ya kasih raho. Iya lah. Ndai biasa di dire anu lampa lalo. Iya, ndeje puasa lalo. Nah, wah, oh iya, wura puasa pala. Wura puasa romo pala ke. De percuma nahu nggara si weha o'o dou. Mboti nahu mpanga wali. Percuma ca. Bata puasa dulu. Na si tio, na si tio. Oke, oke, oke. Mereka. Ede ana cou ake ni? Ana benusi. Hah? Oh, iya, iya, benusi iya. De pala, baru cila mboko de, yang pun betul, oh, Abu Adi. Wara ni. Di lebih coba ni. Iya, betul, betul. Oke, oke. Betul tu. Berapa itu ngaha cila mboko ni, ana dou. Jatuh atu wara. Inae Ruma Tala di cila au ake ro, pone to si kentau nahu ti ngaha na mpoka ake ro. Tiwara uru na waroka ina. Cila. Cila. Mai ra kombi na ngawas tos to'i. Ih, taho weli piso kater cila ti, insya Allah. Dompo kai mu o'o mpoka cila e. Dor piti wali weli kai piso kater. Nahu wali belo. Mai ra ta lao lampa. Mai, ta lao, ta lao, ta lao. Udah. Lu nggomi re ancuhi. Ndo au mu akare pun ndake ni lao mpanga o'o batu wali ina dikani. Caka to ke merai pe are. Caka to ke merai. Wara tu caka nge. Laki kayak dia. Ama Adi ya. Bau semangi na. Cila, tangga lalo wali deka kai. Nah, ditantu. Ede taho. Dai, dai, ipi, dai. Orang. De taho. Ka oa kasi di ba ndai. Ngaha po cila ni di anu kai o'o. Nah, de. Ti si ngaha cila e. Ti si roci ndai dotu o'o e. Kani ake re, kan kani ake. Oh, de nahu biasa dotu kai o'o e, kani rima, lain kani ota. Nah, de aina kandede ni. De lucu wali, masa wara ma dotu o'o kani ota ro. Si ake. Kani rima ni. Oke. Ama Adi kombi wara. Di au to tete kecim tu koli. Ala iya, amang kena enak kiri. Oh iya, pala manusia sih ya. Ina be. Oh, siapa? Ini kena air, ini kena air, ini kena air. Saya nomor tiga udah si Toro. Nomor tiga udah. Ayo, anu, dede cila. Anu wa'ura. Nanti ama. Diki, diki. Mak bini mau cari kuai. Sini, nama ama. Oke. Ate koi koi wali dia. Ina de au sa. Be, be na ma dotu na. Be, dotu ndai be. Bune ra laon o'o kai. Seminggu ra laon raka. Adeku moda kai o'o doho kai, lao jaga wea ku. Bune lao e, pala be ku ana na lama ini. Lao walina. Mai. Lao tono lao dawa kai. Alae. Lao wali ni mai lao kai wali ni ngai entarina. Punya firasat buruk nahu e. Firasat buruk. Tiap lampa, tiap lampa. Tiap lampa kanggia. Biasa, firasat buruk lah tentang orang. O'o eda dambe to'i nuntu akande ma oncau re. Bune lao to batina. Be ku ana lama ige. Nah, mau apa? Nah, ya. Bune ama, de iyo bune mada nganono, ama re. Ini oke ama. Tapi pun ndai ama, lao kai ama e. Ama. Oi ama, bau ke mada, ama, mada nganono, bau. Nganono. Nahu punya firasat buruk o'o kare. Firasat buruk ta, ama. Baru tamba to, pendende. Nanti kalau ka cila ra, ama, wa'a ka cila na, ama. Nah, ama. Mai lao bantu ama lao ipa aka. Are lao foto ita ama, mada nganono de rese. Tunggu ma, tunggu, tunggu ma, nggomi. Ya, ya, ya. Ala, aku mau tempe ama nggomi ke, ngango. Mai, mai batu ama ke. Lari ta ama. Mai ra, nah. Nono, tolong, firasat buruk, Nono, tolong ka. Mai, mai. Mai, No, ke. Mai. Terus kan saya macam malam, mai. Nempuh haju ke, mai, mai, mai. Ade ama ro, ada ringan. Ama, mai pu poka haju lambo em hotel e. Ai, pe. Setengah made ku batu senggai. Iyo, mau dirasa gua, au ke anu ka? Ayo, ama. Au ke o, ama. Ayo, ama, cepat, ama. Miji. Teka. Au ke o. Ai, de rongga na lako doho kai. Pura puasa lako. Iya, iya, katanda masih pangkro ana tu cau aka mana? Mai, mai, mai. Mai, mai. Nah, ita kone o. Iya, iya. Mau mati lo ama ro. Oh, dou ya, lain masalah lede. Itu orang, mai. Ala. Ala, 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 ala. Mati ta ama, ala, mai. Di dosa ta ama. Ama ro. Ama to'i ya, ama to'i ya. Edesi ama, ortu ita ama, kalau mati ro kali tema wa marepo ama lai, ma dre mai. Ina de kurang aja ama aku, ina, ada ma, ina. Aka sira mai re. Anak kurang ajar nggomi ake, kalau dibantu ama. Kita dua kali ya. Nah, wali suku da lawa sori kan ndadi. Disa nawa rongga. Kana ke jama oni, santuda nawa na rai ro wa'u nde. Ni story ma aru ke story na nde. Ama akhir. Ama au si menjajah ni, dan itu kone oro da wa de made la, oro itu sih na. Ama, iya. Dari jas dua iti rai sama lu. Kombi ama. Pala ma inti ndai re, ti raka o'o, ti raka o'o, su batu ama, ama Adi ina. Oke, oke. Lao ana wali ni re, marepo wali. Ana ngara wali anan ede. Iyo, anan ede tu ana rahi pala suku wali jam ni, ndede wali. Barang pa anan pe are. Iyo, di katanda kai anan. Sama lalo. Ni naja de iyo, suku da lawa lalo na oi pala. Santuda nawa na ra. Ira, disa na. Siko dua kali ni ya? Iyo ra, wati ya. Ndesi ngupa o'o aka ma kalai. Aina ama aka ama bocah samba ra'un ama. Cira ya. Mau tira na ya.